Bondzor a tui. No vajin fére oun flon dé Chavyeje, oun flon di pome de tère é di poré. Que fô pa che tronpâ avoué oun flon di pome, di priouí ou di coin ou di rejin ou d'atre tsoje. I flon di fruí la, charé chocra, é sti l'é chawa. Sti flon la, il a ona pata dejo, ona pata chou, é dru mitèn no vajin troâ tote se tsoje que chon la. Tandis que la, avoué sti flon la, se di pome, se di fruí, l'a pa de coinclo chou, ma l'a dechou ona espèce de sablé, oun mèclo de frijia, de farèna, de chocro é de bouro. Po fére o flon di pome de tère, no je fô d'abor ona plata, la l'é ona rionda, pou étre ona cara, l'é égâ. Apré no je fô ona pata. Ona pata que no vajin fichê dirèctamin chou a plata. É can l'aran fichâ chou a pata, dru mitèn no vajin fichê e pome de tère que no vajin préparâ. É poré, no emplèyeràn pa o son, ma plutôt o dejo, de bacon, chawa, fomâ ou pa fomâ, l'é égâ. É pouì de fromazo a raclette, que charé lui rapâ.